Cette journée de la prévention est organisée avec l'ensemble des acteurs et techniciens, donc, de la prévention des risques professionnels. On est bien dans un schéma, et c'est pour ça qu'au titre du ministre du Travail, j'assiste à l'ouverture. C'est une initiative, donc, de la direction du travail, avec, donc, en collaboration avec les services également de la Caisse de prévoyance sociale, puisque nous parlons là de risques professionnels et donc de sécurité et de santé au travail. Là, on est vraiment sur un programme de prévention, sur des actions de prévention, parce que, comme on le dit toujours, il vaut mieux avoir zéro victime, hein, zéro, donc, travailleur, on va dire, blessé au travail, puisque, donc, il y a effectivement des postes à risque, on va dire, dans un travail, dans une entreprise. Et en l'occurrence, c'est bien par la prévention qu'on arrivera, on va dire, à ne pas avoir de victimes, voire même de salariés qui observent des maladies professionnelles du fait, donc, de leurs activités professionnelles. Donc, c'est véritablement, pour moi, c'est très important, on parle beaucoup de prévention. Effectivement, là, les programmes de prévention et les actions de prévention qui sont développées, elles sont déjà développées, puisqu'on voit bien qu'on a des chiffres qui sont très intéressants au niveau, donc, on va dire, des risques professionnels et de la sécurité au travail. Mais c'est un effort qui doit être partagé, c'est un engagement moral. C'est également, il y a un impact aussi au niveau rentabilité économique. Et c'est, je pense, pour cela que vous avez pas mal de personnes qui sont présentes aujourd'hui, pas simplement des salariés, surtout, justement, des acteurs vraiment de la prévention. Les établissements et entreprises, de toute façon, donc, dans le cadre des activités qu'elles développent, et comme je l'expliquais, il y a effectivement des postes où les risques professionnels ou les maladies professionnelles qui pourraient être contractées sont plus importantes en termes de probabilité que d'autres. Donc, tout l'objectif des actions de prévention, c'est justement non seulement de cibler ces postes à risque, mais effectivement de développer des actions qui éviteraient, voilà, l'exposition inconsidérée ou en tout cas non maîtrisée aux risques professionnels et aux maladies professionnelles. ʻO ʻoe te faʻatere hau tiʻaʻau te pae nō te ʻohipa i tō tātou fenua nei. E teie mahana tē faʻatupuhia nei te tahi mau ʻāparauraʻa, i te parau nō te ārairaʻa, te reira mau. Terā hoʻi te mea, parau tumu nō teie mahana, tā mātou e faʻanaho mai, nō teie mau, tō teie mau rave ʻohipa tā tātou, ʻia rātou e roʻohia te maʻi, ʻaore rā te ʻati i roto i tō rātou faʻaʻohiparaʻa i tā rātou mau tuhaʻa ʻohipa. Mau matahiti tā tātou e haere mai, ʻua fāriʻi noa nā tātou te reira mau fifi, tē vai ra te mau rāveʻa ʻāpī nō teie tau, mea tano e faʻaʻohipahia. Teie mahana, ʻua faʻanahohia mai teie mahana, nō teie mau taʻata e rave nei teie mau ʻohipa ārairaʻa i teie mau fifi nehenehe e tupu i roto pū i te raveraʻa i te ʻohipa. Pauroa teie mau taʻata, tāpaʻo ia e ʻaivanaʻa rātou i roto teie ārairaʻa i teie mau fifi tā tātou e fārerei nei. Tae noa atu tē vai ra te mau ʻaivanaʻa, tē vai atoʻa ra mau fatu ʻohipa nō te fenua nei tē ʻāmui mai. Pāpū maitaʻi hoʻi ia, tē vai atoʻa ra tā tātou mau fatu ʻohipa, nō terā mea e rātou hoʻi ia tē fānaʻo mai teie mau raveraʻa ʻohipa tā tātou e rave nei, e tē vai atoʻa ra te hōʻē pae, nā, e hiʻo nei tātou, e roʻohia nei te ʻati i niʻa i te hōʻē taʻata rave ʻohipa, tāpaʻo ia e mau roa te ʻohipa i roto pū i te taiete. Nō reira teie mau ʻona i tae atoʻa mai ai, ʻaore rā, ʻua tono mai rātou tā rātou mau taʻata, nā rātou e ārai i roto pū i tō rātou taiete, teie mau fifi nehenehe e roʻohia i tā tātou mau taʻata rave ʻohipa. Faʻatere hau, feruri atoʻa mai ʻoe te tahi mau ture ʻāpī, e nehenehe e fānaʻo ia, i roto i te mau taiete nō te fenua nei. E, teie mau ture ʻāpī, tā mātou noa hoʻi ia e rave nei, pauroa, nehenehe tāʻu parau atu ē, pauroa te ʻāvaʻe, tē vai ra hōʻē rururaʻa, e tā teie mau ʻona tō taiete, teie mau feiā, e tā tātou mau taʻata rave ʻohipa, tā tātou mau syndicaliste e parauhia. Nō te tuatāpapa te tahi mau tumu parau tā rātou e hinaʻaro nei e turu i roto pū i tā tātou mau ture nō te raveraʻa ʻohipa. Teie mahana faʻatere hau, nā ʻoe hōroʻa terā mau arataʻiraʻa ia rātou, ʻaore rā nā rātou hōroʻa mai i tō rātou manaʻo, nehenehe atoʻa e. Teie mahana, nehenehe tātou parau ē, e tuatāpapa mātou, mea tāʻu hoʻi e rave nei i roto pū i teie mau rururaʻa, e tuatāpapa, nehenehe hoʻi ia te mau taime e fāriʻi nā roto i te faʻaʻohiparaʻa te hōʻē ture i niʻa i tō tātou fenua, te taime e tano hoʻi e parau ē tā tātou nehenehe e faʻaʻohipa nā roto teie ture tā tātou. Terā, mea tauʻa parau, e nō te mea nā ʻō, faʻamanaʻo vau e tano e tuatāpapa nā mua, e pāpū maitaʻi tātou e aha tā tātou e fā, hinaʻaro nei e turu, e teie nei, e oti nei, e faʻaʻohipa mai te hōʻē ture. Tano maitaʻi paʻi nō tō tātou fenua. Faʻatere hau, te tahi mau manaʻo hopeʻa? ʻAita, terā noa hoʻi ia, māuruuru paʻi i te fāriʻiraʻa mai iāʻu i rotopū i te veʻa tā ʻoutou, e tāpaʻo atoʻa hoʻi ia e faʻaea mai ʻoutou, e faʻaroʻo mai ʻoutou teie mau rāveʻa nehenehe e ārai i te mau raveraʻa ʻohipa, i te mau fifi nehenehe e tupu i roto i te raveraʻa ʻohipa. Māuruuru maitaʻi.